আর উগ্গা পতিতালয়ত গিয়ে দে, বাতেলর উজুর। উজুর নইতে উজুরর বেশ ধইরগে দে, ছাইর কল্লি লাগাইয়েরে, টুবি টাবি লই, ওই চেয়ারাগান বালা গরি টানি বেডে, ইবে এত্তে মাইয়াফুয়াত্তে ফুছার লর দে। আপনাদের এখানে কাস্টমার কিভাবে আসে? তে কিভাবে দেখি গেছে? আপনাদের এখানে কাস্টমার কিভাবে আসে? ইবা কদে যাঁ আন পরে তাঁ আইয়ে। কদে আমি আসলে কি হয়? এই চঅ। এখনো মিছা কথা কইতে না? মোবাইলত আছে না নাই? কাস্টমারগুলো কি হোটেলে ডাইরেক্ট আসে না আপনারা নিয়ে আসেন? না, আমরা নিয়ে আসি না, হয়তো আমাদের পার্সোনাল কেউ থাকলে নিয়ে আসে। যদি আমার মতো একজন আসে? الحمد لله. হ্যাঁ? আলহামদুলিল্লাহ, চলে যাবো। আঁরা গ্যারান্টি দরিয়েরে লাক্কি দে, দলিল ছাড়া কথা ন কই। আমি আসলে কিবা অয়? ও মারা মা, মাইফুয়া ইবার কথা, আপনি আসলে তো ভালো হয়, আলহামদুলিল্লাহ। কইল্লে কাম্মো, ও বাই। এগুনে বলে আঁরারে ইসলাম শিকার দে। ইবা কিছুদিনর দে সাক্ষাৎকার দের দে, ফেসবুকর মইধ্যে কর দে, মাইজভান্ডার ভেঙে সেখানে একটা বড় করে মাদ্রাসা তৈয়ার করব আমরা। চট্টগ্রামবাসীর জন্য সুসংবাদ, খুব শিগগিরই মাইজভান্ডার শরীফ ভেঙে সরিয়ে দেওয়া হবে ইনশাআল্লাহ। সেখানে একটি মাদ্রাসা তৈরি হবে। এডে ফুয়া কাম চালাইত্তার মতো। তোরা হারামজাদার কাতা ফুরি, ও ফুতর ফুত। ইয়ান তুই নর্থ বেঙ্গল ফাইয়োস না, মাইজভান্ডার ভাঙ্গিয়েরে তুই যে বিরাট গরিয়েরে এক্কান তুই মাদ্রাসা বানাবি কর দে মাইজভান্ডার ভাঙ্গিয়েরে, ইয়ান নর্থ বেঙ্গল ন, ইয়ান চট্টগ্রাম মদিনাতুল আউলিয়া, অলি আল্লার শহর। তুই ফুতরে এইল্লা বডি কডি ধরি, যেত্তুন আইস্যোস এন্ডে সাপ্লাই দি ফেলাইবো দে এইল্লা ভান্ডারির ফাগল অল আছে। ঠিক না? আরো বড় গরি মানে ঠিক না? কেয়ামত পর্যন্ত ইসলাম রক্ষা করিবো দে, রক্ষা রাকিবো দে ইবা হন কইত্তার নি? সুন্নি অলে। অইছে কন নি? কেয়ামত পর্যন্ত ইসলাম ইয়ান ধরি লাইবো দে, রসুলে পাকের ইজ্জত শান মান, আলে রসুলের ইজ্জত শান মান ডুবাইতো চাইবো দে, দাফন করি দিবার লাই, অলি আল্লার নাম উদ্দা, নিশানা উদ্দা দাফন করি দিবার লাই, বউত ইসলামী দল তাইবো, অইবো দে উগ্গা দুয়া ন, বউত তরিকা। বুইজ্জো? দল অইবো দে 73গো, ডুবাইন্না তাইবো দে 72গো, কুল্লুহুম ফিন্নার, এগুন তো জাহান্নামি। উগ্গা দল তাইবো দে, এই আল্লার অলি অলরে কিয়ামত ফইয্যন্ত জেহাদ গরি গরি এগুনরে খেলিয়ার লাকিবার লাই, আল্লার অলির মাজারত আক্রমণ ন গরিবার লাই, আওলাদে রসুলর বিরুদ্ধে যে বিয়াদবি গরে, ইতার উদ্দুর সোচ্চার অইবো দে একমাত্র আহলে সুন্নত ওয়াল মা আনা আলাইহি ওয়া আসহাবিহি। আঁর নবী কদে আঁই এবং আঁর সাহাবায়ে কেরামের ফঁত, আওলাদে রসুলর ফঁত যারা দইরগে, সলেহিন অলর ফঁত যারা দইরগে, অলি আল্লাহ অলর বন্ধুদের ফঁত যারা দইরগে, তারা কিয়ামত ফইয্যন্ত জিন্দা তাইবো। বড় গরি। তই এল্লাই অলি আল্লাহ অলরে মহব্বত গরিবেন। আঁরা এখন এডে সাহাবায়ে কেরামরে চোগে ন দেখি। দেক্কি নে? এ বাংলার জমিনর রন্ধ্রে রন্ধ্রে আঁরারে ইসলাম দেখাইয়ে দে আল্লার অলি অলে। আইয়েরে এক্কান গাছতলে বইস্যে। আল্লার অলি যেত্তে বইস্যে, আশেক ভক্ত আস্তে আস্তে আইয়ের না? আঁরার দেশর উগ্গা ভাষা আছে, মিডা যেডে, আর এক্কানা বাড়াও না। মিডা যেডে, ফিঁয়রা এডে। তই ফিঁয়রা এডে যেত্তে, ইবাত্তে যেত্তে খুশবু আছে, অলি আল্লাহ বাবা শাহজালাল, শাহ ফরান, গৌসুল আজম মাইজভান্ডারী, হুজুরে গৌসে পাক রদিয়াল্লাহ, খাজা গরিবে নওয়াজ রহমতুল্লাহ আলাই, আমিরুজ্জামা আমিরুল আউলিয়া রহমতুল্লাহ আলাই, বেগ্গুন যেত্তে জাগায় জাগায় বইস্যে। এনে ন বইয়ে, বেলায়ত লই বইস্যে দে। অইছে কন নি? বেলায়ত লই যেত্তে বইস্যে, বরকির টোফ ফেলাইয়ে দেরি। অইছে কন নি? বেলায়ত লই বইস্যে মানে বরকির টোফ ফেলাইয়ে, মানে যিবা আইস্যে ইবা বাইজ্জে। শুধু ইবা বাইজ্জে ন, ইবার লই আঁছা আঁছা যে বাজি গেইয়োগই, ইতে আল্লার অলি অই গেইয়োগই। এক্কানা বড় গরি। গৌস পাক রদিয়াল্লাহু তাআলা আনহুর যেদুয়া মুরিদান আছিল, এদুয়া আল্লার অলি। গৌস পাক রদিয়াল্লাহ যেদুয়া মুরিদান, এদুয়া আল্লার অলি। খাজা গরিবে নওয়াজ রহমতুল্লাহ আলাই যেদুয়া মুরিদান আছিল, এদুয়া আল্লার অলি আছিল। বড় গরি কও না। লক্ষ লক্ষ আল্লার অলি বানাত দিবার নাম গৌসুল আজম মাইজভান্ডারী। ঠিক নে? হযরত গৌসুল আজম মাইজভান্ডারী লই মস্কারি গরের দে এইল্লা বউত মলই। হযরত কেবলা গৌসুল আজম মাইজভান্ডারী লই মস্কারি গরের দে এইল্লা বউত মলই অল আছে। তারারে সাবধান গরা যার, মিডিয়ার মাইধ্যমে ফরিষ্কার গরি কই দির। সাবধান অই যো। গৌসুল আজম মাইজভান্ডারী রদিয়াল্লাহু ইবা কোনো সাধারণ কোনো অলি ন। তোরার ডইক্কা এইল্লে দুই-চাইর আজার এ ভন্ড আছে যে উনরে যদি এক ফাল্লাত দে, উন হযরত কেবলা এক আতে বডি ফেলাইত ফারিবো। বড় গরি কও না, ঠিক নে? আর উগ্গা পতিতালয়ত গিয়ে দে, বাতেলর উজুর। উজুর নইতে উজুরর বেশ ধইরগে দে, ছাইর কল্লি লাগাইয়েরে, টুবি টাবি লই, ওই, ওডে ফুটেজ ইয়ান আরো বালা গরি টানি দিবি। মলই উগ্গা। মাইজভান্ডার ভেঙ্গে ফেলা হবে কইয়েরে ফত্তিন ফুটেজ দে দে উগ্গা মলই আছে। মলই না তলই তে তো কইন্না বারি, তার উদ্দি জাঁডার বারি। ইতে ওই মাইয়াফুয়া অলর কাম চলে দে পতিতালয়ত এরি। এডে যাইয়েরে সাক্ষাৎকার লর দে, ফুটেজহান টানি লবি। সাক্ষাৎকার লর দে, আপনাদের এখানে কাস্টমার কিভাবে আসে? এই চঅ। উগ্গা মলই অইলে ইতারে কি বেই দে এডে যাইবার লাই? এই চঅ। المرء يقيس على نفسه. যার খাসলত যেডে ইতে যাইবো দে এডে। আঁতি লাদে ফুয়া আঁছা, দুই-চাইর মাস জটাইন ন ফারে ফাল্লা, কিন্তু ফুয়া কাম্মো। এত বড় যার গু। আঁরারে বেদাত কদে, মাজারত যন বেদাত, ওরশ গরন বেদাত, জিয়ারত গরন বেদাত, মাজারত জিয়ারত গরন বেদাত, মইষ লই যন বেদাত, মাজারত মইষ লই যন বেদাত, মাজারত্তুন মইষ চুরি গরন কি জায়েজ না? হতর হাজার উগ্গো তুই চিন্তা গর। মাজারত মইশ লই যন বেদাত হলি, কিন্তু মাজারত্তুন যে মইশ চুরি গরি লই গেলি গই। এতর মতন ফেটি উগ্গা দিয়েরে যে ছঅল চুরি গরি যে লই গেলি গই। দঅন বেদাত হলি, লই যনান কিভাবে জায়েজ গরি ফেলালি? ইতারা ন মাতের। এগুন বুঝিবা দে বেগগুন মোনাফেক, বেক চিটিং। ওই মলই পতিতালয় যাদিতে, চেয়ারাগান ভালা গরি টানি বেঁধে, ইবে এত্তে মাইয়াফুয়াত্তে ফুছার লদ্দে। আপনাদের এখানে কাস্টমার কিভাবে আসে? তে কিভাবে দেখে গেছো? আপনাদের এখানে কাস্টমার কিভাবে আসে? ইবে হদ্দে যা আন পরে তা আইয়্যে। হদ্দে আমি আসলে কি হয়? এই চো, এ কনঅ মিছা কথা কইদ্দে না? মোবাইলত আছে না নাই? ওনারা, গ্যারান্টি ধরিয়েরে রাইক্কি দে, দলিল ছাড়া কথা ন কই। আমি আসলে কিবা হয়? ওমারে মা, মাইয়াফুইবার কথা, আপনি আসলে তো ভালো হয়, আলহামদুলিল্লাহ। কইলে কাম আছে ভাই। এগুনে বলে আঁরারে ইসলাম শিখার দে। ইবে কিছুদিনর দে সাক্ষাৎকার দে, ফেসবুকর মইদ্যে হর দে, মাইজভান্ডার ভেঙে সেখানে একটা বড় করে মাদ্রাসা তৈয়ার করব আমরা। এডে ফুয়া হাম চালাইত্তারে মতো। তোরা হারামজাদার কথা ফরি। ও ফুতর ফুত। ইয়েন তুই নর্থ বেঙ্গল ফাইয়্যোস না? মাইজভান্ডার ভাঙ্গিয়েরে তুই যে বিরাট গরিয়েরে এক্কান তুই মাদ্রাসা বানাবি কর দে মাইজভান্ডার ভাঙ্গিয়েরে, ইয়েন নর্থ বেঙ্গল ন, ইয়েন চট্টগ্রাম, মদিনাতুল আউলিয়া, অলি আল্লাহর শহর। তুই ফুতরে এইল্যা বডি কডি ধরি, যেত্তুন আইস্যোস হেন্ডে সাপ্লাই দি ফেলাইবো দে, এইল্যা ভান্ডারির পাগল অল আছে। ঠিক না? আরো বড় গরি, মানে ঠিক না? সোজা উত্তর। এগুন অইলদে ওয়াজ, মিডাল আলসি ওয়াজ দেওয়ানর টাইম নাই। খায় অ্যান্টিবায়োটিক। লইতে ইল্লে, খাইতে ইল্লে বেশি লাভ। মাইজভান্ডার জু, ভান্ডারি বউগ্গা মহাসাগর। আঁরার সুন্নি অলর মইদ্যে কদুয়া মোনাফেক ঢুইক্যে। ভান্ডারির বিরুদ্ধে কথা কদ্দে। বেলায়েতে মুতলাকা, অসিয়ে গৌসুল আজম, বেলায়েতে মুতলাকা লইয়েরেও মস্কারি গরদ্দে কদুয়া মলই বার অইয়্যে। ওবা, ঠিক নে? তারারেও আঁই সাবধান গরির। তুঁই উগ্গা দরবারি মানুষ, আর উগ্গা দরবার লই যুদি মস্কারি গর, তুঁয়ারেও ছাড়া যাইতো ন। এই যে, কন নি? তুঁই উগ্গা দরবারি মানুষ, তুঁই যুদি আর উগ্গা দরবার লইয়েরে মস্কারি গর, কারণ তুঁয়ারগু অইলদে টুমকা দরবার, উবা অইলদে মহাসাগর। এই যে, কন নি? তোঁয়ারগু অইলদে টুমকা দরবার, উবা অইল, ন মাতর কা? ভান্ডার, গৌসুল আজম মাইজভান্ডারির ইবা অইলদে মহাসাগর। কুই কিনারা নেহি। ইবার কনে কিনারা? এত বড় ইবে, কোটি কোটি আল্লাহর অলি বানায় দে। ইবার নাম গৌসুল আজম। গৌস হদ্দে ইবারে, যিবার ক্ষমতা বাংলার জমিনত বইয়েরে সারা বিশ্বত ক্ষমতা চালাইত্তারে, ইবারে হদ্দে গৌস। ন মাতর কা? ইবে অইলদে গৌস, গৌসুল আজম মাইজভান্ডারি রদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু। সুবহানাল্লাহ। মহিমা তোমার অসীম অপার। অন্য বুঝুদ্দে, ফরো না। মহিমা তুমার অসীম অপার। আলহামদু। আজিয়ার মানুষগুন ফতরা ফরি গেইয়ে, আওয়াজ। আহা। বড় গরি আওয়াজ গইল্যে আল্লাহর অলি অল যুদি মহব্বত গরে, নজরত ফরি যঅগই, তকদির পরিবর্তন। ইয়েলে গলা ছাড়ি ফর। মহিমা তোমার অসীম অপার, মহিমা অসীম অপার, আলহামদু। বহু শতবার ফুলসিরাত পার, কেমন করে উঠে বোঝা হলো ভার। বহু শতবার ফুলসিরাত পার, কেমন করে উঠে বোঝা হলো ভার। চরণে লুটিয়ে বলি বারে বার, চরণে বলি বারে বার, আলহামদুলিল্লাহ। মহিমা তোমার অসীম অপার, মহিমা তোমার অসীম অপার। আলহামদুলিল্লাহ। বাত্তুন আনি এখনো দূর গরি দি ফেলাইয়ুম নি। তা আবাজ কা ন আইয়্যে আঁই ন বুঝি তোঁয়ারা। না বোটা আইস্তে আইস্তে টেবলেট ইতারাত্তুন খাই ফেলাইয়ো। বড় গরি ফর, আঁই আবাজ ন উনিলে, সামনের মানুষ ফতরা মারিলে বিরক্তি লাগে। পড়ো, মহিমা, নময় মহিমা, অসীম অপার মহিমা, অসীম অপার আলহামদু। লোক লজ্জা ভয় নাহি করি, তসবি জপিয়ে সিজদা করি, লোক লজ্জা ভয় নাহি করি, তসবি জপিয়ে সিজদা করি, বাবাজি মৌলাজি গৌসে ভান্ডারি, বাবাজি গৌসে আলহামদুলিল্লাহ। মহিমা তোমার অসীম অপার, মহিমা অসীম অপার। আরশে মুআল্লায় আসন পেয়েছ, খোদারি জলওয়ায় ডুবে রয়েছ। আরশে মুআল্লায় আসন পেয়েছ, খোদারি জলওয়ায় ডুবে রয়েছ। গৌসুল আজম বলে লকব পেয়েছ, গৌসুল আলহামদুলিল্লাহ। মহিমা তোমার অসীম অপার মহিমা। আলহামদুলিল্লাহ। সালাতুন ইয়া। বিরক্তি লাহান না? একখানা।